Nè, mâm lơn nè. Lĕ, anai kiăng kơ quay hơi ta. Nè, pô čô ñu nè, čô glŏm ñu nè. Kăn nă, čuê tơ ih ta. Ta glĕ hă, ƀu hmâo bruă lĕ pơ sang. Nă, ƀu nă. Nè, ta kơ niăp ƀă, ta kơ thĭ ƀuh hmâo ta rơ̆ nè nè. Nè, mă rơna nè. Kan ƀă nè. Ñol ñu gah dih gah nè, anŭn nè. Mi glŏm tŏng yŏng. Dih tŏk nè tŏk gah dih. Hă? Tui anŭn nè chơt nè. Jăn ada čret aja. Tŏk hŏk bơndên. Mă mĭt. Ƀah. Ƀu hmâo ê. Ƀu hmâo. Ƀu hmâo. Dŏp đê mă yŭk kiăng nè.